A hmasan thlirtuhai in rengin chibai. Ka bula ṭhung hi Jesse Charlie Zohminglien a nih a, Ieng leiin am ti hla phuoktu kha a nih. Ieng leiin am ti hla kha a hrilfiena hun ama le ka hung hmang ding a nih. Awle Jesse, Ieng leiin am ti kha tu mi phuok khum ti dam kha zawna um thei a nih a. Kha lei khan Ieng leiin am ti hla hi phuok khum i nei am ti kha mi hei hrilfie pek masa la ṭha a tih. Hi hla hi ni e, ka phuokna san hi, kei ka mimal nuna inthoka hung pieng suok reng a nih a maw. Nunghak le tlangval inkara hmangaina hla ni naw a. Inngaina hla khom a ni naw a, khawsawt leia ka phuok khom a ni naw a. Keiin khawvel ka lo hmu dan, khawvel ka lo thlir dan, ka outlook ti el ei tih. Maw, ka ziek suokna, ka'n express-na hla a nih. Khawvela hin inang vonga mihriem hi, mi suol mi ṭha ei ni a maw, sie le ṭha hrietna ei kawlin, famkim lo ei ni a. Khang ang vel ka hung hril suokna hla. Chu umzie chu, sai hla khom ni chuong lovin, i tawng hriet hla ti nang deu ni chu maw? Oh, chieng khawp el, phuokna san, phuok khum nei lo ti kha, thlirtuhaiin, ei hriet ding chu a nih. A le, a dawta hei fe nawk ta inla, phut let nei lo hmangaina um thei dingin ka ring si naw i ti a, i ring naw tak tak a nih? Ka ring naw. A mi siemtu Pa chun chu unconditional love ei ti, phut let nei lo hmangaina hi chu a nei a. Eini a siemhai, famkim lohai hin chu hmangaina tluntling hi chu ei nei thei ka ring naw. Phut let nei lo hmangaina hi chu ei nei thei ka ring naw. Chu chu, kei ka ti ang khan maw, ka hmu dan, ka ngai dan, khawvel ka thlir dan, ka ziekna ni ka ti kha. Chu umzie chu nanga tinga dingin, phut let nei lo hmangaina hi a um angin i ring naw tina ang a ni chu maw? A le, zawna dawta hei fe nawk pei inla, padongda ti kha iem a umzie ning a ta? Hi hi ṭawng upahai ka hung hmang nawl a maw. Inbox-a hai a mi hung indon an tam ve khawp el a, mi hrilfie pek rawh tiin. Ka reply vong seng naw, ti el ka tih. Kha lei khan lyrics video ka upload a ka channel-a maw, description-a khan a hrilfiena chu ka ziek vong a. Amiruokchu, chieng lemin la hei hrilfie ngei ta tun. Padongda ti hi pathabo tina a nih. Zawmthaw khom ei ti thei a maw. Ei ṭawng upa lo thi ta, ti el ei tih, ei hmang ta ngai lo. Hla thua ka hung kei tho thar a nih a. Pathabo tina a nih ti kha ei lo inchik ding ni raw se. Chu umzie chu padongda ti hi thabo tina ang a ni chu maw? A le, paderdep ti hi iem a umzie? Paderdep ti hi palien lo, pa inzai khom ei ti hlak a, pachin ti el ei tih. Physical appearance maw, piengzie, piengken hrilna. Palien lo. Chu umzie chu physical appearance, piengken ti a hrilna ang deu ni chu maw? A le, pakhermei ti hi iem a umzie? Pakhermei ti hi pakhir em em, mi ti kher kher, mi ti kir ker ei ti dim. Kha ang mizie kha a hrilna a nih. Chu umzie chu mi ti kher kher, pa ti kher kher tina ang a ni chu maw? A le, kherkhip ti hi iem a umzie? Kherkhip ti hi pa biekin tak, pa tulin hum khom an ti hlak a maw. Chun pa fel em em ei ti el dim. Pa indik thlap, thil ni thlap thlap dit mi ti el ei tih. Ka hrilfie chieng am aw? Chieng khawp el. Pa kherkhip ti hi, iem, mi pa biekin tak tina ang a ni chu. Oh. Kei khomin pa kherkhip ti hi ka tawng ve nuol an tah. Ka ruolhai khom an um nuol. A chieng angin ngai ei tih. A dawta hei fe nawk inla. Ka sunga mi chenchiltu hi, i sunga a cheng ti ka hriet. I sunga chenchiltu che chu iem a na? Iem a na in sunga chenchiltu cheu chu, ti kha mi hrilfie pek nawk ro le. Ka ti ta ang khan, mihriem hi ngaisang ding ei um nawh ka ti kei chun. Ngainep ding khom ei um nawh. Famkim lo vong ei nih. Suol ka nei ang bawkin suol i nei a. Keima hin ṭhatna ka nei ang bawkin ṭhatna i nei a. Ka sunga mi chenchiltu hi maw, good side, bad side ei ti el dim. Negative, positive ei ti el dim. Hi keimaa mi chenchiltu hi, i sunga hin a cheng ve ti ka hriet ka tina a nih a. Amiruokchu lo ngaithlatu tam takin hmangainan an kawktir a. Kei khoma ka hmangai che a, nang khoma i mi hmangai a, ti ang deua lo ngai pawl dam an um a nih. Ana chu kha kha ka hril tum tak a ni naw ti kha thlirtuhai khoma mi lo hre pek inla. Mihriem mizie ka hung sak suokna hla a ni lei khan. Mizie tieng pang hi ka khel deu a ni hi hla hin. Chuleiin zawm chun ei hau, ei hei fe, ei hei hril tlang hmasa khan, i mizie ang kha i hung hril lang ang khan ta naw. Kha lei khan Ka mizie khawm a ni chie naw a chu. Kei hi hla ka ziekna san tak pakhat nawk chu ti el ka ti maw. Literature kan hnik a. Hmar ṭawng upa lo thi tahai phawr suok ngat ngat hi ka tum a nih. Hieng ka ziek lei hin ka mizie ka tina a ni chuong naw a. Ṭawng upa thi ta hnung hung kei tho. Malama hla mawi tak le ka belief hung ziek suok kha ka thil tum chu ni el. Ka mizie chu ni hran naw ti kha. Chuong deu chu ka sunga mi chenchiltu hi, i sunga a cheng ti ka hriet, i zuk tina san chu. Nanga khawm a suol le ṭha a um ti ka hriet a. Keia khawm a um ti ka hriet a. Kha lei khan, i sunga chenchiltu che chu ka hriet a. Maw. I sunga a cheng ti ka hriet, i tina san khawm hi awm ve tak a nih. An leh ieng leiin am ang khat hi, pum khatin leng naw ngei ta, ti nawk a hi hi, mi zuk hril fie pek nawk la, ṭha ngat a tih. Vatehai dam hi ka thlir hlak a maw. Chawngzawng le chawngzawng chun inpawl a, ti el ei tih. Vaber le vaber chun inpawl a. Bawng le bawng an inpawl a. Lawi le lawi. Ieng leia vate seng seng, chawngzawng le vaki dam hin inpawl naw am, ti dam hi ka ngaituo hlak a nih. Vaber le vaak hi ieng leia an inpawl naw am, ti dam. Anni ang pui seng khan inpawl a ni chu ti. An um tlang. Kha ka zuk hmu khan inspiration ka dawng ti el ei tih. Mihriem khawm ang khat seng maw, mi suol seng, mi fel seng, hrat chang nei seng, chau chang nei seng, ieng leia ang khat hi pum khatin ei leng thei naw am, ti hi keima question lien tak a um a. Kha kha lai kha ka hung siem lut ve reng reng a nih. A ching. Ang khat hi pum khatin ei leng nawna ding san hi um naw hrim hrim. A um naw hrim hrim. Maw. A ṭha. An leh nuchembe ti hi iem a umzie? Nuchembe ti hi khawm hi physical appearance pieng ken hrilna tho a na. Nubem, ei ti el diem. Nu inhnuoi. Nu dungsang ni lo, nu lien lo ti el ei tih. A ching. Chuong tawk deu tho. chu nu lien lo tina ang, nu dungsang lo. Physical nei lo ang tina ang deu am a ni ding. Figure nal lo ti el ei tih. Figure nal lo maw. A ching, nuchembe ti chu figure nal lo. Maw, mi dungsang lo tina ang a ni chu. An leh nu dawngsa ti hi iem a umzie? Nu dawngsa ti hi pa dawngda ti le khan thuhmun a nih. Pa dawngda kha thabo tina a na. Nu dawngsa khawm kha nu thabo tina a nih. Thuhmun an inang ve ve. Chuong deu chu pa dawngda ti le nu dawngsa ti hi meaning umzie ang khat a ni chu tina ang a ni chu maw. An leh nu buon hrat lo ti hi iem a umzie? Nu buon hrat lo ei ti hi a tlangpuiin mi nuhai a kawk bik deu a. Mi nuhai thlem thluk awl em em el. Easy deu el ti el ei tih. Maw, a buon a hrat naw ni chu ti. Thlem thluk awl. Kha kha ei ṭawng upa chun nu buon hrat lo ei ti el a. Khawm hi ei ṭawng thi ta hnung, ei hmang zen zen ta lo. Hla thua ka hung kei thar a na. Ka hung kei tho thar a na. An ril thei khawp el. Hieng ang hla thu, thumal inril tak tak hai hi. Hla iemani zat chu ka lo ngaithlak ve ta. Amiruokchu hieng anga inril ṭawngkam, ṭawng thumal i hmang hi ka la hriet zen zen naw a. Kha lei khan hi hla hi an ril hle a nih. Lo ne. An leh hieng ṭawng upahai po po hi khawlaia inthoka i hriet am? I thiemna thuruk mi hril thei ti. Thiemna thuruk ti khawm chu um chuong naw a. Inchuk lai, inchuk mek lai ka la ni a maw. Ei ṭawng hin tak, an tak khawp el a. Lekhabu hai hi ka ban phak a um um hi chu ka tiem ve hlak a. A bikin Hmar ṭawnga mi hi. Ei newspaper hai dam, ei magazine hai dam. Chun ei mi thiem hai, purui vel ti hai dam maw. Ka rawn nasa, hriet nuom ka nei hai dam ka'n don a. Chu chu lai chu mi hrilfie ta, pu ka ta. Inphalam deuin ka call hlak a nih. Ana chu ka hriet nuom si. Hi ngai pahni hi nei el naw dim a nih. Mi thiem ka rawn hlak lei le lekhabu ka tiem haia inthawk hin a ni deu tak niin ka hriet. Chieng khawp el. Chu mi chu lekha tiem rawn maw, kha ang chi kha a tul ti na ang a ni chu maw. An le a hla changa hei lut nawk ta inla. Mi ṭhuoitu khom beiseina i ti a. Mi ṭhetu khom beiseina i ti nawk a. Hi taka hin beiseina ve ve i hmang a. I mi hril tum tak ti kha hriet nuom a um. Hi lai hi a sap ṭawng chun a chieng bik khawp el a ti el ka tih. Mi ṭhuoitu chu beiseina ka ti hin hope ka hrilna a ni a. Mi ṭhetu khom beiseina ka ti hin expectation ka hrilna a ni chu. Article pakhat ka tiemna a chun, American hai hi ieng leia nupa inṭhe hi tam em em am a na ti research an neina a chun, due to expectation ti hin hmu dawk a nih. Beiseina maw? Aw, chu chu eini lai khom hin a ni ve el dim aw ti ngaituona hi ka nei a ni chu ti. Ieng leia ngaizawngin kar dam hi ei inṭhe am? Ieng leia nupa kar dam hi ei inṭhe am? Ruol ṭha dam ieng leia ei inṭhe am maw ti hai ka ngaituo hin, beiseina hin a mi ṭhuoi a. Chu beiseina ei hmu naw leia inṭhe hi ei ni dim aw ti hi ka ngaituo chu. Thil um thei a nih. Beiseina. Beiseina hin mihriem hi a hlu khat a. Kha lai khan beisei neiin mihriem hi hrim ei ni a. A chieng khawp el. Kha lai thua khan maw. An le zawna dawta ei fe hman. Khawvel hin ngaisang ding tam tak an um a. Amiruokchu i hla chang i hung hmangna hin ngaisang le ngainep ding an um si nawh. Tukhom ngaisang i nei naw a ni ti hi zawna um thei a nih. Kha lei khan hi lai chang hi mi zuk hrilfie pek nawk la ṭha ka tih. Aw, kha lai kha a mi hung indon khom an um naw la nih. Tukhom ngaisang hi i nei naw tak tak a nih mi hung ti a. Ana chu kha kha chau kha thlir ding a ni nawh. Zieksa ka nei kha maw khela kha. Tukhom ngaisang le ngainep ding an um nawh ka ti khan ama le aman hrilfie hle in ka hriet. Tukhom ngaisang ding an um nawh ti ringawt lang chu ka chapo ding a ni chu. Kha lei khan tukhom ngaisang ding an um naw ang bawkin Tukhom ngainep ding an um naw ka zuk ti khan a hrilfie hle a. Chu umzie chu ei hla thuna a hma tienga lo hril ta ang khan maw, mihriem hi ṭhatna nei, ṭhat nawna nei, Pa dawngda hi, pa derdep hi, pa khermei, khanghai popo, nina popo nei pa hi, famkim lo pa hi. Ka nei ang ang kha mi'n an nei ve vong. Ka sunga mi chenchiltu hi an sunga cheng ve vong si a. Ieng anga officer lien khom lo ni raw se, ama khom suolna nei tho a nih. Chuleiin chun ngaisangna ding san ka nei naw reng reng. Ka nei naw. Ti nawk ka ti khing ting panga. Kei ka ang thoa mi suol vong hai hi ieng leiin am ngainep ka ta? Annihai ngainep dingin tum ka ni le? Mi suol ve tho ka ni si a. Ang khat vong ei ni ka ti kha. Ieng leiin am ang khat hi pum khatin leng naw ngei ta? Ka zuk tina support tu ding a kha lai sentence kha ka zuk bel a ni chu. A chieng viau. Ngaisang le ngainep ding an um si nawh tia i zuk thlir dan kha thil ni thei tak a nih. A dawta hei fe nawk inla, mihring hi mihriem el a nih i ti nawk a. In hla video official a mi khan ei hei comment section hai ei hei tiem chun, mihriem hi mihring ti ding a ni naw am a ni ti dam khan comment ei hmu a. Kha lei khan hi lai thu hi mi hei hrilfie pek nawk la ṭha ka tih. Skeptic deu deu an um a ti el ei tih. Critic deu deu el. Mihriem hi mihring el an dik thei khawm chun, mihring hi mihriem el a nih ti khawm khan dik thei ve ve. Ka ziek ding lai khan. Hmang pal thei ti nang. Aw, ka ziek ding lai khan ka ngaituo a. Amiruokchu Bible-a khan mihring hi mihriem el ti kha ka hmu dan a ni lei khan Bible-a an ziek dan ang ka lak lem a. Ni e, kha kha laia ka ziek dan umzie tak chu. Mihriem hi iengkhawm ei ni naw maw. Famkim lo, misuol, sie le ṭha hrietna nei, negative positive nei, iengkhawm ei ni naw. Ei ngaisang hai dam hi ei hei bel chieng a. Eini ang thoa mihriem ve bawk an lo nih ti hi ka hmu hlak a ni chu. Tlin nawna tam tak nei, fel nawna tam tak nei. An mi ti hlak a, iengtin am i zak hi si naw bik thei dam an mi ti nih. Officer lien tak tak ka va bik dam hin ka zam ngai nawh. Interview hma khawm ka zam ngai nawh. Hotuhai khawm ni raw se, rawngbawltuhai hma khawm, tu tu hma khawm ka zam ngai nawh. Ka zak hi si naw reng reng lem naw a. Kha ngai hma bula khan zamna ding san ka hriet nawh. A san chu kei ka ang thoa tling lo, fel lo, mihriem el an ni chu ti. Kha kha ka life-a lesson pakhat ka'n chuk dawk ve ni. Inzak thei lo ka ni naw a. Inzak lo thei hi ka tum tal tal a, min hma bula hin. En ang vawng. Ang khat equality. Oh, equal. A chieng vieu. A dawt a hei fe nawk inla. I hla changa khan, ka hriet khawvel hi lemchangna khawvel el a nih. Muongna le inremna i beisei maw? I tawng dingin ka ring si nawh, ti, tina lai chang hi mi hrilfie pek nawk la, ṭha nga tih. Ka hriet khawvel hi lemchangna khawvel el a nih. Lem ei chang sup sup a khawvel a hin. Actor, actress vawng ei ni ka ti hlak a. E, i vei thiem de aw, mi ti dam an um hla sak hi. Ka thiem naw ti chu kan hriet zing. Ana chu, inpak derna ti a lei ti maw. E, i vei thiem de aw, hung thaw pei rawh. Lemchang vawng a ni chu ti. Amiruokchu, an lungril ruk taka um kha, iem a na, a thiem naw taluo. A rawl a ṭha nawh. A sak hnen an mi ti el thei. Ana chu, an ṭawngkam ṭha, an ṭawngkam thlum, an mi hun pakna kha lemchangna a nih. Kha kha thudik a ni nawh. Thudik chu ei lungrila um. E, bu hung fa ve ta la, dam ei ti a. Ei lungril ruk tak chun hung fa naw sien ei ti el thei. Maw, lem ei chang nasa a ni khawvel a hin. Kha kha lai kha, ka condemn hle, ka dem hle. A fie khawp el. Lemchangna khawvel el a nih ti. Chun kha kha lai khan, muongna le inremna i beisei maw? I tawng dingin ka ring si nawh. Khawvel a hin muongna, inremna, hadamna, hlimna hai hi. Iengtin am chatuonin nei thei ta. Teu lo ve, ei nei naw ding. Insel chang a um ding. Inhal chang a um ding. Inhnam chang, maw, inhmu pei naw chang. Inkal chang, iner chang hai um vawng ding a nih. Muongna chu tu, ei beisei senga chu. Muongna char char kha chu ei hmu thei naw ding. Inrem khawma ei um char char naw ding. Ka tina a ni chu. Kha lai khan ngaizawng inkar dam. I beisei ang i hmu naw ding tina ang chu maw. Ngaizawng inkar dam an zuk buoi kek a. An inṭhe nghal. Muongna kha an nei char char ding ni lova. Buoi chang a um ding a nih. Nupa khawm ni sien inhal chang a um ding. Hi lai khawm hi ka ti hlak a. Cooker hi a lan phit thei chun. A ri sie hle sien khawm a la ṭha tina a nih. An phit thei ta naw a, a khu kha ping chun chu a puok koi ni chu ti. Ei lan sel pei am a nih, ei ri la sie pei hin chu ei la ṭha hle a nih ka ti hlak. A chieng vieu. An ril hle a nih. Aw le, kha chena khan i hla thumal hmanghai hi inril tak tak ṭawng upa hai hi a hrilfiena i mi hei siem pek a. A chieng hle a. A tawpna taka dingin hi hla hin iem a hril tum tak, iem a thupui tak, a khaikhawmna dingin mi hei siem pek rawh le. Aw, hi hla hi umzie nei taka ka ziek tum a nih a. Ngaizawng inkar dam, buoi zing zing, insel zing zing, ruol ṭha dam maw, koi dar khawp hi la inhmu pei naw dam an tam a nih. Inhmelmakna, ngaizawng dam hi inhmelmakna a ni tawp, ka ti hlak a chang hin chu. Inhmangai em em kha hmelmain an chang a. Ruol ṭha em em dam kha hmelmain an chang a. Nupa khawm zan tina riek kawp zing zing, a zinga hmelma hung ni thei thut vawng. Chu umzie chu inhal chang dam um a ta. Fel em em chang dam nei ei ta. Chau em em chang dam. A chang chu thatho em em chang. A chang chu entawn tlak taka um chang dam um a ta. Tling lo ngawi ngawi a um chang khawm um ding a nih. Hieng hai po po hi mihriema um ve reng a nih. Sie le ṭha hrietna ei nei tlat. Kha lei khan inhrethiem takin, maw, inhmangai takin, inenkawl ei tiu. Ei mit hin fie takin hmu sien la mihriem mizie hi maw, ei hla thuna hril ang khan. Inhrethiem ei tiu, inngaidam ei tiu, inlungruol ei tiu. Ang khatin leng ei tiu. Aw, ang khatin leng ei tiu. Pum khatin leng ei tiu. Ka zuk hril tumna tak a ni hi lai in. Chieng khawp el. Awle thlirtuhai, in lo hlawkpui le in lo hrietthiem ring a um a. Hieng thumal Hmar ṭawng upa inril tak tak hai hi, hi hla thu Ieng leiin am ti hla a hung hmang hai kha, khanghai kha a hrilfiena chu a nih. Kan lawm ie.